สวัสดีเจ้า สวัสดีคุณผู้ชมตี้ฮักและกึ๊ดเติงหาจ๊าดนักนะเจ้า ท่านผู้ฟังก่ำลังหื้อเกียรติฮับฟัง สถานีวิทยุเจียงใหม่มหานคร FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ อันดับต่อจากนี้ไป เจิญอู้จ๋ากำเมือง กับดีเจคำเพชรเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีคุณผู้ชมตี้ฮักและกึ๊ดเติงหาจ๊าดนักนะเจ้า ยินดีต้อนฮับเข้าสู่รายการอู้จ๋ากำเมือง ตางเจียงใหม่มหานคร แพร่ภาพออกอากาศจากอาคารวังสิงห์คำ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเจ้า ปะกั๋นปะกับข้าเจ้าดีเจคำเพชรเจ้นเกยนะเจ้า ปะกั๋นในเวลาดีๆ จะอี้เนาะเจ้า 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม กับรายการอู้จ๋ากำเมือง ตางเจียงใหม่มหานครเจ้า วันนี้เฮาปะกั๋นวันพฤหัสบดีตี้ 6 เดือนตุลาคม 2565 คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเจ้า วันดีจะอี้ ข้าเจ้าจะปาคุณผู้ฟัง และคุณผู้ชมไปแอ่วกอยตี้อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้า ช่วงนี้เปิ้นจะมีเทศกาลออกหว่า ประเพณีออกพรรษาเจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง งดงามตระการตานะเจ้า มากเหลือล้น จากกำอธิบายของข้าเจ้า ปาไปชมบรรยากาศแต๊ๆ กั๋นเลยดีกว่า เจิญเจ้า สวัสดีคุณผู้ชมตางเจียงใหม่มหานครเจ้า วันนี้ปามาแอ่วแม่สะเรียงเวียงงาม แอ่วหน้าฝนนะเจ้า มาต้อนฮับเทศกาลออกพรรษา หรือว่าออกหว่า อำเภอแม่สะเรียงเจ้า มาแอ่วมากอยผ่อเมืองแม่สะเรียงเวียงงามนะเจ้า หันเปิ้นประดับประดา โคมไฟต๋ามถนนหนตางงดงามขนาดนะเจ้า สมจื้อแม่สะเรียงเวียงงามแต๊ๆ เลย คุณผู้ชมผ่อกอยลอ เปิงใจ๋ตวยข้าเจ้าก่อเจ้า ถ้าเปิงใจ๋ตวยมาตวยมานะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮามีกิจกรรมแล้วก็ไฮไลท์สำหรับค่ำคืนนี้แหมหลายอย่าง พลาดบ่ได้นะเจ้า กับก๋านมาแอ่วเทศกาลออกหว่าอำเภอแม่สะเรียงปี๋นี้เจ้า คุณผู้ชมเจ้า ปี๋นี้ทีมงานเจียงใหม่มหานครเฮามาเกาะติดสถานการณ์เทศกาลออกหว่า ประเพณีออกพรรษาอำเภอแม่สะเรียง ครั้งนี้ก็จะเป็น เอพิโซด หรือว่าครั้งแรกนะเจ้า ตี้เฮามาเปิดฤกษ์ ปฐมฤกษ์ของก๋านแอ่วออกหว่าแม่สะเรียงเจ้า ซึ่งต๋ามก๋ำหนดก๋านนะเจ้า ก็จะมีในวันตี้ 5 ตุลาคมเนาะเจ้า จะมีในเรื่องของก๋านเสวนา กำว่า ออกหว่า และความเป๋นมาของออกหว่า โดยผู้เฒ่านะเจ้า ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ตี้มีความฮู้ในเรื่องของความเป๋นไป ความเป๋นมาในเทศกาลออกหว่าอำเภอแม่สะเรียงเจ้า แล้วในส่วนของภาคอื่นๆ นะเจ้า เต้าตี้ฮู้เนาะ ก๋ำหนดก๋านประเพณี ออกพรรษาอำเภอแม่สะเรียงนั้น ในวันตี้ 9 ตุลาคมเจ้า เวลาตี๋ 4 เปิ้นจะทำบุญตักบาตร อาหารสุกนะเจ้า ต๋ามถนนสายต่างๆ ก็จะมีพระภิกษุสามเณรกว่า 200 รูปเลยเจ้า เวลา 9 นาฬิกา ชมนิทรรศการประเพณีออกหว่า ณ ลานวัฒนธรรม วัดอุทยารมณ์ หรือวัดจองสูงเจ้า เวลา 16 นาฬิกา กิจกรรมถนนคนเดิน และนิทรรศการหน่วยงานต่างๆ ณ บริเวณรอบเทศบาลตำบลแม่สะเรียง เวลา 19 นาฬิกา กิจกรรม ณ ลานวัฒนธรรม วัดอุทยารมณ์ วัดศรีบุญเรือง พิธีเปิดลานวัฒนธรรม โดยมีนายอำเภอแม่สะเรียง ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองแม่สะเรียง มีก๋าดมั่วคัวฮอมนะเจ้า กิจกรรมเวทีก๋าง หน้าสถานีตำรวจแม่สะเรียง และมีก๋านประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทเยาวชน มีศิลปินรับเชิญ คุณโบ ซุปเปอร์วาเลนไทน์ มาตวยเจ้า ในวันตี้ 10 ตุลาคม 2565 ก็จะเริ่มตี๋ 4 เหมือนกั๋นนะเจ้า ทำบุญตักบาตรอาหารแห้ง ต๋ามถนนสายต่างๆ พระภิกษุสามเณร 200 รูป และ 9 นาฬิกา นิทรรศก๋านประเพณีออกหว่า ณ ลานวัฒนธรรม วัดอุทยารมณ์ หรือวัดจองสูง และเกาะวัดศรีบุญเรือง 16 นาฬิกา กิจกรรมถนนคนเดิน และนิทรรศก๋านหน่วยงานต่างๆ บริเวณเทศบาลตำบลแม่สะเรียง เวลา 19 นาฬิกา กิจกรรมลานวัฒนธรรม วัดอุทยารมณ์ และวัดศรีบุญเรือง มีภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองแม่สะเรียง ก๋าดมั่วคัวฮอม กิจกรรมเวทีก๋าง หน้าสถานีตำรวจแม่สะเรียงเจ้า มีก๋านแสดงทางวัฒนธรรมของโรงเรียนต่างๆ และมีพิธีเปิดประเพณีออกหว่า โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก๋านแสดงพิธีเปิด แดนหิมพานต์ โดยอาจารย์อัครรัตน์ ลิมปะนันท์ และพบกับศิลปินอาร์มชุติมาเจ้า ก๋ำหนดก๋านในวันตี้ 11 ตุลาคม 2565 เจ้า นักท่องเที่ยวและคุณผู้ชมเจ้า น่าสนใจ๋ขนาดเน้อ ตั้งแต่ตี๋ 4 เจ้า เจิญทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งต๋ามถนนสายต่างๆ นะเจ้า มีพระภิกษุกว่า 200 รูป 9 นาฬิกาเจ้า ชมนิทรรศก๋านประเพณีออกหว่า ณ ลานวัฒนธรรม หรือวัดอุทยารมณ์ และวัดศรีบุญเรืองนะเจ้า มีกิจกรรมถนนคนเดิน และนิทรรศก๋านของหน่วยงานต่างๆ ณ บริเวณรอบเทศบาลตำบลแม่สะเรียงเจ้า เวลา 19 นาฬิกา จะได้ชมขบวนแห่เทียนเหง เทียนพันเล่ม เริ่มขบวนจากหน้าตี้ว่าก๋านอำเภอแม่สะเรียงเจ้า และเปิ้นก็จะแห่ไปต๋ามถนนเนาะ ในเทศบาลตำบลแม่สะเรียง มีก๋านประกวดธิดาออกหว่าตวยสำหรับคืนนี้เจ้า ตี้เวทีก๋าง หน้าสถานีตำรวจภูธรแม่สะเรียงเจ้า ขอเจิญเจ้า เจิญเจ้า แอ่วตวยกั๋นนะเจ้า แอ่วงานเทศก๋านออกหว่า ประเพณีออกพรรษา อำเภอแม่สะเรียงเจ้า แจ้งมาขอความฮ่วมมือทุกท่านนะเจ้า ไปแอ่วในเทศก๋านออกหว่าปี๋นี้ กรุณาสวมหน้ากากอนามัยก่อนร่วมกิจกรรมตวยนะเจ้า คุณผู้ชมเจ้า ต๋อนนี้เฮาอยู่ตี้ในงานออกหว่า ประเพณีออกพรรษา อำเภอแม่สะเรียงนะเจ้า เริ่มต้นแล้วเน่อ ท่านใดตี้ผ่านไปเวียนมาก็แวะเข้ามาแอ่วได้นะเจ้า แอ่วฟรีเจ้า แอ่วฟรี บ่ต้องเสี้ยงสตางค์ ได้บุญตวย แล้วก็อากาศดีๆ นะเจ้า เย็นสบาย ฝนก็บ่ตก แดดก็บ่มีเจ้า แอ่วได้ตึงเมื่อวัน แอ่วได้ตึงเมื่อคืน เจิญเจ้า เริ่มงานเมื่อแลงนะเจ้า เมื่อแลงวันตี้ 5 ตุลาคม เวลา 17 นาฬิกาเป๋นต้นไป จ๋นเถิงวันตี้ 11 ตุลาคม 2565 วันนี้นะเจ้า ปามาไหว้พระเสริมดวงจะต๋า งานออกหว่า ตี้วัดศรีบุญเรือง อำเภอแม่สะเรียงเจ้า โดยมีพระอธิการอัสดิน วิ สุทธิจิตโต เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง ท่านก็ได้เปิดเผยนะเจ้าว่า ในห้วงเทศกาลงานประเพณีออกหว่า เทศกาลออกพรรษา ตางวัดศรีบุญเรืองได้จัดกิจกรรมภายในวัด เพื่อหื้อนักท่องเที่ยว และประชาชนเจ้า ได้สัมผัสกิจกรรมก๋านท่องเที่ยวเชิงธรรมะ ไหว้พระ สร้างบุญ ชมความงดงามของประทีปโคมไฟ สีสันละลานตา คุณผู้ชมเจ้า ไฮไลท์ของงานยังมีในเรื่องของต๋ำนานเล่าขานงานออกหว่า โดยผู้ทรงคุณวุฒิตี้มีความฮู้ความเข้าใจ๋ เรื่องของต๋ำนานงานออกหว่าเจ้า ค่ำนี้เฮามาฟังต๋ำนานเล่าขานงานออกหว่าตวยกั๋นนะเจ้า แล้วก็มาลอดซุ้มต่อดวงจะต๋า ต๋ามโคมเติมน้ำมันตะเกียงถวายเป๋นพุทธบูชา เพื่อความเป๋นสิริมงคลตวยกั๋นเจ้า นะครับ ดูดีแต๊ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ในเรื่องของก๋านท่องเที่ยวเนี่ย ตี้ผมอู้กำแรกเฮาบ่ได้คำนึงเถิงนะครับ แต่ต๋อนหลังเนี่ย มันก๋านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ย เฮาต้องยอมรับนะครับว่ามันมีพัฒนาการ และมันจะบิด มันจะเบี้ยว มันจะเพี้ยนไป มันจึงมีพ่อง นะครับ มันจึงมีพ่อง แต่ก่อนเนี่ยเฮาพยายามเน้นเรื่องโคมเนาะ พยายามเป๋นโคม 16 ตี้โคมเงี้ยวเนี่ย พยายามจะหื้อมันเป๋นอัตลักษณ์ แต่บ่าเดี่ยวนี้มันก็มีคงไว้ สปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์เนี่ย จะมีแบบเบียร์ช้างเข้ามา แต่เฮาบอกว่างานของเฮาเนี่ยมันเป๋นงานบุญตลอด 3 วัน เรื่องแอลกอฮอล์ไม่รับ ก็จะเอาเงินหื้อเต้าใดก็จ้าง เฮาบ่เอานะครับ ออร์แกไนซ์ เฮาบ่เอานะครับ เฮาเอาหมู่เฮาเนี่ย ชุมชนนี่แหละ จ้วยกั๋นกึ๊ด มีก๋านประชุม มีก๋านแสดงความกึ๊ดเห็นจะเอาอย่างใด ชุมชนเฮาเนี่ยยอมรับว่าเป๋นชุมชนตี้เข้มแข็ง ตึงเจ็ดชุมชนเนี่ยจ้วยกั๋น ถึงแม้มุสลิมเปิ้นจะบ่ได้ร่วม แต่ว่าหน้าบ้านเปิ้นนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเปิ้นบอกว่ามุสลิมมัน เปิ้นเคร่ง เปิ้นเรียกเปิ้นแบบผ่อนปรน คือมีราชวัตรมีอย่างนะครับ ชุมชนจอมคำเปิ้นก็ไปจัดหื้อได้ต๋ามหน้าบ้านเปิ้น เปิ้นก็ผ่อนปรน เปิ้นก็หันดีหันงาม มันเชิงท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย เศรษฐกิจของชุมชนเนี่ยนะครับ หลังจากตี้เฮาโปรโมทกั๋นไปแล้ว มันก็ดีขึ้น ในทุกภาคส่วนนะครับ บอกว่าโรงแรมเนี่ยต่างๆ สถานประกอบการ ต๋อนตี้เฮาเริ่มแรก หรือว่าพระธาตุสี่จอมตวย เกยอู้แล้วนะครับ แล้วก็มีเจ้าเนี่ย มันขึ้นไปเนี่ย พระธาตุสี่จอมเนี่ย เปิ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เฮาก็ได้หื้อละความหมายต่างๆ จอมต่างๆ เนี่ย เปิ้นไปไหว้แล้วมันจะเป๋นอย่างไรนะ ขึ้นไปแล้วมันมีนะครับ มันมีสักอย่าง ไอ้ปู่ย่าเนี่ย มันมีนะครับ เปิ้นขึ้นไปแล้วเปิ้นบอกว่ามันจะได้นะครับ คนตี้อธิบายว่าความเป๋นได้นะครับ ก็ฝากไปตางท้องถิ่นนะครับ เปิ้นบอกว่า อบต.บ้านกาด บอกว่า อบต. แม่ยวม บอกว่าเมืองยวมใต้ แต่ประเดี๋ยวนี้แม่ยวมก็พัฒนาแล้วนะครับ 30 ปีเปิ้นยังตี้ฮอดนะครับ หลายตี้นะครับ เพราะฉะนั้นเปิ้นมาเนี่ย พระธาตุสี่จอม ไหว้พระเก้าวัดเนี่ยนะครับ เทศบาลก็มีรถนำนักท่องเที่ยวไป เถิงเวลาก็นักเที่ยวเต็ม ผมเกยนั่งขึ้นนั่งแล้วก็ต้นไม้ไหว้ ต่อต้านคำว่าออกหว่านะครับ แต่จำได้ว่าตอนนั้นผมทำงานอยู่ อาจ๋ารย์ทองก็อยู่ด้วยกั๋นนะ บอกว่า ออกหว่าไม่ใช่ภาษาเรา บอก แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ ตอนหลังมันติดลม เดี๋ยวนี้ติดลมเนี่ย ไปไหนก็ฮู้จักหมด ก็ต้องไปออกหว่าตี้แม่สะเรียงนะ เมื่อต้นเดือนนี้ผมไปตี้ร้านพิลา มีใครอยู่สามสี่คน สี่คน ห้าคนนะ นั่งกิ๋นข้าวอยู่ มีคนถาม ผู้ญิงนะ เป๋นผู้ญิงนะ ถามเลยนะ ออกหว่าแปลว่าอะไร หมายถึงอะไร ก็รู้เรื่อง ผู้ใหญ่คนตี้มีข้อมูลว่า บอกว่า ออกหว่าก็ออกพรรษานี่ เออ ดีแล้ว นี่เขาจัดดี ผมชมอะ เนี่ยดีครับ ผมว่าออกหว่าเลยติดลมแบบนี้ครับ นี่เตียนเหงเขาเนี่ย มีจื้อมาเมื่อ อย่างตี้อาจ๋ารย์บอกว่า จ๋นก็ขึ้นเป๋นกำขวัญของแม่สะเรียง เป๋นแห่งภาคใต้นะครับ เป๋นกำแรกเลย เอามาจากเนี่ย เตียนเหงเขา ผ้าทอกะเหรี่ยง เสนาะเสียงสาละวิน ผ้าทอกะเหรี่ยงคือ เฮาขึ้นจื้อเรื่องผ้าทอตี้บ้านพะมอลอนะ ผ้าทอกะเหรี่ยง เออ บนดอยอะ กะเหรี่ยงทอผ้าเก่งนะ ขึ้นจื้อ เสนาะเสียงสาละวิน น้ำสาละวินจะไหลผ่านแม่สะเรียงตี้ต้าฝั่งนะครับ ต้าฝั่ง ก็เลยไปมีสำนักเขตสมัย แล้วก็ถ้าไปแอ่วสาละวิน ถ้าไปตี้บ่เคยไป ลองไปแอ่วครับ รู้สึกจะวิวงามครับ ผมเกยไปอยู่ตั้งแต่เป๋นละอ่อน ตอนจากโรงป้อเป๋นตำรวจตี้ต้าฝั่ง ไป ก็ปิดเทอมไปแล้วครับ ไปอยู่ต้าฝั่ง นั่นก็หาดทรายจะงาม ทรายละเอียดมากครับ เอาก๋ำทรายขึ้นไปอะ มาอยู่แล้ว ทรายจะไหลละเอียดมาก งามเดี๋ยว ร้องเกาะแท่งแก้วนะ บ้านเฮาเรียกว่าเสนาะเสียงสาละวิน งามถิ่นธรรมชาติ มีป่าไม้ มีหื้อเฮาได้ดูนะ พระธาตุสี่จอม พระธาตุสี่จอมมาจากฤๅษีมาสร้างตี้นั่นตี้นี่เหมือนกั๋นนะ นั่นป๋องนะ ถูกต้อง มีประวัติอยู่นะครับ กล้วยไม้หอมอุเสกนะครับ คือแม่สะเรียงจะมีกล้วยไม้อย่างหนึ่งตี้หอม จ๋นเปิ้นไปทำน้ำหอมนะครับ คือเจ้าฟ้าหญิงนะครับ องค์เล็กนะ เอาทำน้ำหอม ส่วนตี้อันนั้นก็คืออาจ๋ารย์ชนะชวี ตี้บริพัตรนะ เป๋นคนเขียนนะครับ คือตี้มาครับ ครับ บอกว่าตางแม่ยวม บอกว่าตางเมืองยวมใต้ เปิ้นบ่ได้เป๋นคนไตคนอะหยัง เพราะฉะนั้นเปิ้นก็เอาคนเนี่ยเข้ามาร่วมนะ แต่ตี้แต๊ๆ เนี่ยมันจะมีอย่างโฮงเฮียนบ้านโป่งเปิ้นจะตาง เปิ้นแป๋งว่าเปิ้นตางเลย วิทยาลัยชุมชน ตางวัดนี้เนาะ บริพัตรนะครับ ต้งแล้ง เปิ้นก็ตางตี้วัดต้งแล้งของเปิ้นนะครับ อันนี้นี่ก็จะมีเจ้าเนาะ วัดจองคำ เปิ้นก็ตางวัดจองคำของเปิ้น แต่ตี้อื่นตี้มาร่วมเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บอกว่า อปท. ตี้อื่น หน่วยงาน วิทยาลัยการอาชีพเนี่ย เปิ้นก็มาร่วมสร้างสีสันนะครับ มีก๋านแสดง ผมถึงบอกเล่าว่า ห้ามเอาเทค เอาอะหยังมาลงนะครับ อันนี้ฝากไปเน่อนะครับ คนตี้จะทำต่อไป โอ้ แบบ ผมบ่เคยมีตี้ว่าปฏิเสธสื่อ คืออย่างอี้ครับ เพราะว่าเฮามอง ผมมองต๋งนั้นนะครับ นายกเคารพเนี่ย โปรโมทไปแล้วเนี่ย เฮาบ่มีตี้พัก ต๋อนนั้นเข้ามาเถิงนั้นวันนี้นะ วันนี้ก็บอกว่าตี้พักเต็มแล้ว นะครับ ถามน้องๆ เปิ้น เปิ้นก็บอกว่าตี้พักเนี่ยเต็มแล้วนะครับ คือของเฮามันน้อย เอาหื้อนักท่องเที่ยวเปิ้นได้ชมของดีบ้านเฮา บอกว่าศิลปะ ดนตรี ก๋านแสดงเนี่ยต่างๆ นะครับ คือเปิ้นได้ชื่นชม ตื่นต๋าตื่นใจ๋นะครับ อันนี้มีนักท่องเที่ยว นี่ผมจะอู้หื้อฟัง มีนักท่องเที่ยวคนนึ่งนะครับ เปิ้นเข้ามาแล้วเนี่ย เปิ้นบอกว่าเหมือนกับไม่ได้อยู่ในประเทศไทย เปิ้นอู้เองนะครับ ไม่ว่าเรื่องอาหารก๋านกิ๋น บ่ว่าเรื่องก๋านแต่งกาย เปิ้นมาหันหมู่เฮาแต่งชุดไตชุดอะหยังกั๋นเนี่ยนะครับ ภาษาอะไรต่างๆ มันเหมือนกับไม่ได้อยู่ประเทศไทยเลย เขาโพสต์ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นคือความประทับใจ๋ของเปิ้นนี่ว่าครั้งนึ่งเปิ้นหลงเข้ามา เปิ้นบ่ได้ตั้งใจ๋จะมาแอ่ว แต่เปิ้นหลงเข้ามาแล้วเปิ้น โอ้โห มันเหมือนกับยังไงอะ มันว้าวแบบมัน เปิ้นประทับใจ๋มากๆ จนเปิ้นประเมินเนาะ นักท่องเที่ยวเข้ามาตี้ลานวัฒนธรรมตี้วัดจองสูงเนี่ย เปิ้นเจอใส่ละอ่อน ละอ่อนผู้หญิง ทราบจากเจ้าพันว่าจะสมบูรณ์นะ ทีนี้ผมก็อยากจะนำเสนอมีอยู่อันหนึ่งนะครับ มันเป๋นเพลง เพลงมาร์ชแม่สะเรียง อ่ะ เพลงนี้มีหัวหน้าศาลท่านนึ่งมาอยู่แม่สะเรียงเฮา กู้หมุนแต่ก่อนปี๋ 10 นะครับ ผมจ๋ำจื้อบ่ได้ เปิ้นได้แต่งเพลงไว้ เปิ้นมาอยู่บ้านเฮา เปิ้นประทับใจ๋ นะครับ แล้วผมต๋อนตี้ตั้งวงดนตรีแม่สะเรียงก็เอาได้เป๋นความภูมิใจ๋ของเฮาครับ ครับ ขอบคุณครับ ท่านจำยงครับ สุดท้ายนะครับ นิมนต์ท่าน 10 เลี่ยม 20 เลี่ยม บ่เต้าเลี่ยมใบเข้า 10 เหล้า 20 เหล้า บ่เต้าเหล้าเตียนเขียง 10 เสียง 20 เสียง บ่เต้าเสียงแมงว้าง 10 จ๊าง 20 จ๊าง บ่เต้าจ๊างเอราวัณ 10 วัน 20 วัน บ่เต้าวันนี้วันเดียว เล่าขานต๋ำนานออกหว่า อาตมาภาพพระอธิการอัสดิน วิสุทธิจิตโต เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง วันนี้ดีใจ๋นะครับ ยืนยัน นั่งยันยืนยัน และก็ยังตั้งใจ๋ คำเดิมตี้ย่างก้าวเข้ามาสู่แม่สะเรียง คือได้บอกกับ ญาติโยมต้านตังหลายว่า ถึงแม้ว่าเฮาเป๋นคนเจียงใหม่เนี่ย แต่เฮาจะอู้ตลอดว่าอยู่บ้านไหนจะต้องเอาไฟบ้านนั้น สำคัญนะ อยู่บ้านไหนคือเอาไฟบ้านนั้น วันนี้นั้นกระจ่าง วันนี้มาเที่ยวที่แม่สะเรียง เที่ยวงานออกหว่านะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามละ ที่ได้มางานออกหว่าที่แม่สะเรียง คราวนี้ก็จะชวนเพื่อนจากกรุงเทพฯ มาเที่ยวด้วยอีกหลายๆ คนค่ะ ที่นี่ก็มีการประดับโคมไฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการแสดงรำนกรำโตอะไร ก็เป็นที่น่าตื่นใจ โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยเห็นที่มาจากกรุงเทพฯ ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ท่าน สวัสดีค่ะ อาริน ทิพยานันท์ นักสื่อสารมวลชนจาก สวท. แม่สะเรียงค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ รวมถึงนักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวยังอำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่นี่ของเรานะคะ จัดงานออกหว่า ประเพณีออกหว่า เทศกาลออกพรรษานะคะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะคะ หนึ่งเดียวในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ ยังไงก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆ นะคะ ครับ แล้วจะร่วมกันเปิดงานวันนี้ครับ วันนี้นะครับ บัดนี้ได้กาละ วันนี้เล่าขานต๋ำนานออกหว่านะครับ แต่ก็จะเป๋นตี้ตรึงต๋าตรึงใจ๋นะครับ หื้อกับปี้น้องศรัทธานาบุญเฮานะครับ วันนี้นะครับ ได้ ความเป๋นวัฒนธรรมอันดีงามนะครับ และก็วันนี้นั้นนะครับ ตางวัดศรีบุญเรืองเฮานะครับ ก็ยังมีก๋านร่วมประมูลนะครับ ใผตี้บ่ปิ๊กบ้านเตื้อก็อุดหนุนได้นะครับเนาะ มีหลากหลายนะครับ แต่อาหารว่าง และตี้สำคัญปี๋นี้นะครับ ตางจะรับรางวัลพิเศษ นะครับ ได้เตรียมนะครับ จัดเสื้อนะครับ เป๋นของตี้ระลึกนะครับ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมงานออกหว่าของวัดศรีบุญเรืองนะครับ จ๋ำนวนนะครับ 200 ตั๋วนะครับ 100 ตั๋วละ 120 บาทนะครับ ดูได้นะครับเนาะ ในโอกาส ครับ ผมประพันธ์ วิริยภาพนะครับ เป๋นคนแม่เสลียงโดยกำเนิด ปัจจุบันนี้ผมได้มาช่วยสังคมในส่วนของก๋านบริหารวิทยาลัยชุมชนนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ย ตี้มากั๋นวันนี้นั้น เฮามาเพื่อตี้จะเสวนา ในเรื่องของประเพณีออกหว่าเทศกาลออกพรรษา ซึ่งถือว่าเป๋นประเพณีตี้เป๋นอัตลักษณ์ของชาวอำเภอแม่เสลียง และเฮาได้ทำมาเนี่ยเกือบ 20 ปี๋แล้ว ตี้ได้ฟื้นฟูกั๋นมา ซึ่งจริงๆ ประเพณีออกหว่านี้เป๋นประเพณีคู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่บรรพกาลแล้ว แต่มีอยู่ช่วงนึ่งตี้ประเพณีเนี่ยมันได้หดได้หายไป ก็ทำหื้อเฮาคิดว่าถ้าเฮาบ่จ้วยกั๋นดูแลมรดกวัฒนธรรมในเรื่องเนี้ย มันก็จะหายจะหดไป จ๋นในที่สุดเมื่อเกือบ 20 ปี๋ผ่านมานี้ คณะของเฮาเนี่ยมีอาจ๋ารย์อินทร อาจ๋ารย์ถนอม แล้วก็มีผมประพันธ์ วิริยภาพเนี่ย ได้จ้วยกั๋นฟื้นฟูจ๋นกระทั่งมาเถิงวันเนี้ย ก็เปรียบเหมือนกับต้นไม้ตี้ได้รับก๋านดูแล ได้รับน้ำ รับปุ๋ย ได้ก๋านดูแล จ๋นกระทั่งทำหื้องานประเพณีออกหว่านี้ดีมาจ๋นกระทั่งเป๋นตี้ฮู้จักของคนทั่วไป แล้วเฮาห่วงว่าในอนาคตจะบ่มีคนทำต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้ จะเป๋นก๋านส่งต่อวัฒนธรรมไปเถิงคนอีกรุ่นนึ่งนะครับ โดยมีความมุ่งหมายตี้จะหื้อคนรุ่นใหม่เนี่ยได้มาฮับจ้วงวัฒนธรรมต่อกั๋น จึงเกิดก๋านสัมมนาวันนี้ขึ้น ขอบคุณครับผม ม่วนก่อเจ้า คุณผู้ชมเจ้า แหม อันนี้เป๋นเพียงแค่เปิ้นฮ้องออเดิร์ฟนะเจ้า ออเดิร์ฟมาเรียกน้ำย่อยกั๋นนะเจ้า ต๋ามภาษากำเมืองเฮานะเจ้า ถ้าเป๋นภาษาอังกฤษก็เป๋นคล้ายๆ ไตเติ้ลมาใน EP 1 หรือว่าเอพิโซด 1 อี้เนาะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเจ้า วันนี้แต่งสะหลีดอู้กำปะกิตตวยนะเจ้าเนาะ มาแอ่ววัดนะเจ้า มาแอ่วงานเทศกาลออกหว่า ประเพณีออกปรรษา อำเภอแม่เสลียง คนไทยเปิ้นว่าออกเสียงบ่ถูกอะ ออกจะใดออกว่า บ่ใจ้นะเจ้า ออกหว่า หอหีบ วอแหวน ไม้เอก สระอา นะเจ้า กำว่าออกหว่า ก็คือแปลมาจากออกปรรษาหรือออกพรรษาของคนไทยนะเจ้าเนาะ อย่างตี้อันท่านผู้ทรงคุณวุฒิตังหลายตี้มีความเข้าใจ๋ในเรื่องของงานออกหว่าเทศกาลออกปรรษานะเจ้า เปิ้นอู้หื้อเฮาฟังเมื่อตะกี้นี้ในเรื่องของความหมายและความเป๋นไป ความเป๋นมาของเทศกาลออกหว่า ประเพณีออกพรรษาอำเภอแม่เสลียงนะเจ้าเนาะ ความงดงามในวันนี้นะเจ้า เพชรจะบรรยายด้วยภาพ เพชรจะบรรยายด้วยเสียง แต่ก็บ่ได้สัมผัสลึกถึงบรรยากาศตี้ได้นะเจ้า กับความหนาวเย็น กับอากาศตี้สบายสบายนะเจ้า ฝนก็บ่ตก แดดก็บ่ออก เป๋นอะหยังตี้ได้บรรยากาศดีขนาดเลยเจ้า อย่างกับเป๋นแหมประเทศนึ่งไปเลยอี้เนาะ เฮาอยู่ตี้อำเภอแม่เสลียงนะเจ้า กับงานเทศกาลออกหว่า ประเพณีออกปรรษา เจิญนะเจ้า เจิญนะเจ้า เริ่มต้นแล้วตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไป ยาวกั๋นไป ยาวกั๋นไปนะเจ้า กิจกรรมดีๆ ในพื้นตี้นั้นจะมีทุกๆ วันเลยนะเจ้า อย่างตี้เมื่อเข้ารายการตะกี้นะเจ้า เพชรก็แจ้งกำหนดการคร่าวๆ ของกิจกรรมต่างๆ หื้อได้ฟังกั๋นไปแล้ว คุณผู้ชมเจ้า แล้วนี่ก็ถือว่าเป๋นก๋านเปิดประตูต้อนฮับนักท่องเที่ยว ในปี๋ 2565 ไปจ๋นถึงปี๋ 2566 เจ้า นี่คือเทศกาลท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิ้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะเจ้า นึ่งในภาคเหนือของเฮานะเจ้า ตี้มีความพิเศษนะเจ้า ตี้มีความเป๋นนึ่งในโลกเลยนะเจ้า ในเทศกาลออกหว่า อยากหื้อมาเชยมาชมกั๋น ครั้งนี้เป๋นเตื้อแรกเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมีเอพิโซด 2 3 4 น่าจะมีสักห้าเอพิโซดในกิจกรรมดีๆ เจ้า เพชรจะปักหลักอยู่ตี้อำเภอแม่เสลียงนี้ประมาณ 1 อาทิตย์เลยนะเจ้า ประมาณเกือบ 10 วัน คุณผู้ชมท่านใดตี้อยากหื้อมาก็ตั๊กเพชรมาก็ได้นะเจ้า เฮาจะได้แอ่วงานออกหว่าแม่เสลียงตวยกั๋นเจ้า สักการะบูชานะครับ เปิดไทยเลยก็ได้ ไทยละ สามเณรเฮานะครับ แล้วก็เข้ามาตังในนี้เด้อ ขอเจริญสุขสวัสดีบรรดาศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ซึ่งในวันนี้นั้น ตังวัดศรีบุญเรือง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้มีการเสวนาเล่าขานต๋ำนานออกหว่า ซึ่งกำว่าออกหว่านั้นก็คือก๋านงานออกพรรษา เป๋นงานประจ๋ำปี๋ของอำเภอแม่สะเรียง ดังนั้นแล้ว ตังวัดศรีบุญเรือง โดยมีอาตมาภาพ พระอธิการอัสดิต วิสุทธิจิตโต เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง ขอได้เจื้อเจิญเจริญพรเรียนเจิญ บรรดาศรัทธาญาติโยมทุกๆ ท่าน ตี้แวะเวียนมา ยังอำเภอแม่สะเรียง หรือตี้มีแผนจะมาแอ่วดูวัฒนธรรมอันล้ำค่าของอำเภอแม่สะเรียง หนึ่งเดียวในประเทศไทย คือประเพณีออกหว่า ซึ่งวันนี้ตังวัดนั้นได้ทำก๋านเปิดงานไปแล้ว เริ่มตั้งแต่วันตี้ 5 ตุลา จ๋นถึงวันตี้ 11 ตุลาคม ซึ่งจุดไฮไลต์ของงานนั้นนะ ตั้งแต่วันตี้ 9 10 11 วันตี้ 9 ต๋อนเจ๊ามืด ก็จะมีก๋านทำบุญตักบาตร แล้วก็วันตี้ 10 ก๋างคืนนั้น ถ้าความเจื้อของอำเภอแม่สะเรียงก็จะมาได้ ออกเอาปาลูกปาหลานมาต๋ามเตียนเหง คือมาปู๋จาซึ่งกุณแห่งพระพุทธเจ้า วัดวาอารามต่างๆ และวันตี้ 11 จะมีก๋านแห่เตียนเหงนะ เป๋นงานใหญ่นะ ประจ๋ำปี๋ 2565 ของอำเภอแม่สะเรียง ดังนั้นอาตมาภาพก็ขอได้เจื้อเจิญเจริญพรเรียนเจิญ บรรดาศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ได้มาร่วมบุญกุศล และร่วมอนุโมทนาบุญนะ เข้าวัดเข้าวา โดยเฉพาะวัดศรีบุญเรืองของเฮานั้น มีพระเจ้าทันใจ๋นะ ในอุโบสถ นะ ซึ่งอุโบสถนั้นจะเป๋นอุโบสถหลังเดียว หนึ่งเดียวในประเทศไทย เป๋นอุโบสถตี้สไตล์วิกตอเรีย ตี้หาดูได้ยากในปัจจุบันนี้นะ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรในอำเภอแม่สะเรียง ได้ มากราบมาไหว้มาสักการะปู๋จา ถือได้ว่าวัดศรีบุญเรืองนั้นก็เป๋นวัดตี้เก่าแก่ตี้สุดนะ ในอำเภอแม่สะเรียงแหมวัดนึ่ง ดังนั้นแล้วนะ อาตมาภาพก็ขอได้เจื้อเจิญเจริญพรเรียนเจิญ บรรดาศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ตี้จะมาแอ่วแม่สะเรียง มาแอ่วจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะ แวะเวียนกั๋นมาตี้อำเภอแม่สะเรียงในช่วงฤดูนะ ฝน ปลายฝนต้นหนาว และจะมีงานออกพรรษานะ เริ่มขึ้นแล้วนะ ก็ขออำนวยอวยพรหื้อกับบรรดาศรัทธาญาติโยม ต้านสาธุชนทุกท่านนะ ตี้ได้รับฟัง ได้หันคลิปนี้ก็ดี นะ ขอหื้อได้อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโจคมีชัยเหมือนกั๋นกู้ท่านกู้คน สวัสดีครับ ผมบุญสุข ภูคำนะครับ ก็เป็นประชาชนอยู่ที่อำเภอสบเมยครับ สำหรับวันนี้ก็เดินทางมาอำเภอแม่สะเรียงครับ ก็เป็นเทศกาลประเพณีออกพรรษาหรือว่าออกหว่าของพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงครับ ก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าได้รับชมคลิปนี้ก็ เชิญชวนมาเที่ยวเทศกาลออกพรรษาหรือออกหว่าอำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ มาให้กำลังใจแล้วก็มาเที่ยวชมประเพณีออกพรรษาหรือออกหว่าแม่สะเรียงครับ ขอบคุณครับ ชอบอะไร สำหรับที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับ เป็นการจัดเทศกาลออกหว่าหรือออกพรรษาที่เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของประเพณีวัฒนธรรมที่ยังคงสืบต่อกันมาเป็นทุกๆ ปีครับ อนุรักษ์ประเพณีไว้ได้ดี แล้วก็เหมาะสมที่จะให้เป็นตัวอย่างของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ พี่อยากทำไงบ้าง พี่นั่งกิน แต่พี่หยิบมา คุณผู้ชมเจ้า ม่วนก่อเจ้า วันนี้ปามาแอ่ววันแรกของงาน เทศกาลออกหว่า ประเพณีออกพรรษา อำเภอแม่สะเรียงเจ้า ม่วนแต๊ม่วนว่าเนาะ สวยงามอร่าอาราม จื้นอกจื้นใจ๋ขนาดเลยเจ้า อยากหื้อนักท่องเที่ยว อยากหื้อคุณผู้ชม แฟนเอฟซี นะเจ้า ได้มาแอ่ว ได้มากอยตวยกั๋น ตวยมานะเจ้า ทีมงานเจียงใหม่มหานครเฮาจะยังปักหลักอยู่ตี้นี่แหม 7 วันเจ้า คุณผู้ชมเจ้า เป๋นจาใดพ่องเจ้า วันนี้ปาไปแอ่ว ไปผ่อ ไปกอยนะเจ้า ได้บุญตวยกั๋นนะเจ้า เทศกาลออกหว่า ประเพณีออกพรรษา อำเภอแม่สะเรียงเจ้า วันนี้เฮาก็ได้ฟังเรื่องราวบ่าเก่าของคนตี้เปิ้นฮู้ในเรื่องของต๋ำนาน งานเทศกาลออกหว่า อำเภอแม่สะเรียงตวยเนาะเจ้าเนาะ ได้มีก๋านเล่าสู่กั๋นฟังเนาะเจ้า หื้อคนรุ่นใหม่ได้เข้าใจ๋เนาะเจ้า จะได้ไปแอ่ว แล้วก็มีความสุข มีความเข้าใจ๋ พร้อมตี้เฮาจะถ่ายทอดหื้อสู่คนรุ่นใหม่ได้ฮับฟังประเพณีดีๆ จะอี้ตวยเนาะเจ้า ตางทีมงานเจียงใหม่มหานครเฮาเนาะเจ้า ก็จะมีเรื่องราวประมาณนี้เนาะเจ้า มาหื้อคุณผู้ชมได้ผ่อได้กอยเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดตี้มีเรื่องราวดีๆ อะหยังเนาะ อยากจะหื้อตางเจียงใหม่มหานครเป๋นสื่อกลางเนาะเจ้า ยินดีจะนักเนาะเจ้า แจ้งมากับทีมงานของเฮาได้ ประสานงานกับดีเจอ๋อได้เนาะเจ้า กับทีมงานทุกคนเลยเนาะ ตางเจียงใหม่มหานครเจ้า เฮาพร้อมตี้จะฮ่วมกับคุณผู้ชม ในทุกด้านนะเจ้า เรื่องราวต่างๆ เอามาเล่าสู่กั๋นฟังเนาะ เทศกาลออกหว่า ประเพณีออกพรรษา เริ่มแล้วนะเจ้า กับเทศกาลตี้ดีๆ เปิ้นจะมีกั๋นไปแหมหลายๆ วันนะเจ้า ซึ่งในวันนี้นั้นก็เป๋นก๋านเบิกฤกษ์นะเจ้าเนาะ เป๋นก๋านปฐมฤกษ์เบิกงานเทศกาลออกหว่า ประเพณีออกพรรษา แล้วในวันต่อๆ ไปก็จะมีแหมหลายๆ ตี้ จั่งใดนั้นติดต๋ามฮับชมตางเจียงใหม่มหานครได้นะเจ้า กับกิจกรรมในจังหวัด หลายๆ จังหวัดนะเจ้า เฮาจะปาไปติดต๋ามชมอย่างต่อเนื่องตวยเนาะ เอาละเจ้า ในวันนี้หมดเวลาแล้ว จาใดก็ขอขอบคุณพุทธอุทยานสวนบูรณะรักธรรม ตำบลแม่แรม แม่ริม จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า โดยพระอาจารย์รัตน์ รัตนยาโน ท่านฝึกสอนและเฮียนสมาธิ ท่านใดสนใจ๋นะเจ้า สามารถเข้าไปเฮียนสมาธิได้ โทรสอบถามรายละเอียดก่อนเน่อ ตี้ 098-0364-744 เจ้า คุณผู้ชมเจ้า วันนี้ขอขอบคุณ โรงแรมแม่สะเรียงเวียงงามนะเจ้า เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า ท่านใดสนใจ๋เนาะ แอ่วเหนือแอ่วหนาว โทรไปสำรองจองห้องพักได้ตี้ 053-621-444 นะเจ้า และขอขอบคุณมานาไฟเบอร์เจ้า พุงยุบ ถ่ายง่าย ลำไส้สะอาดนะเจ้า หน้าท้องแบน วันละสองเต้าอั้นนะเจ้า สนใจ๋สอบถามรายละเอียดเน่อ 065-423-6127 เจ้า และขอขอบคุณแสงประเสริฐโภชนา บริการจัดอาหารโต๊ะจีน โต๊ะจีนสากลนะเจ้า บริการจัดงานโต๊ะจีนทั่วไทย ระดับ 5 ดาวเจ้า โทรสอบถามได้เนาะ ตี้ 090-465-8589 และวันนี้ขอขอบคุณน้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งตราสารวินนะเจ้า ของฝากจากสารวิน นึกถึงน้ำผึ้งแท้ตราสารวิน สอบถามได้ตี้เบอร์โทร 082-616-6889 นะเจ้า และวันนี้ขอขอบคุณผ้าพิธีกรจากร้านผ้าปื้นเมืองชุดไทยใหญ่เจ้า อันนี้ต้านใดสนใจ๋ก็โทรถามได้เน่อตี้ 098-773-9789 เจ้า สำหรับวันนี้ข้าเจ้าดีเจคำเพชรและทีมงานเจียงใหม่มหานคร พร้อมกับทีมงานปาแอ่วนอกสถานที่ก็ ขอลาคุณผู้ชมก่อนเน่อ พรุ่งนี้เฮาจะปิ๊กมาปะกั๋นแหมเจ้า ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเถิง 3 ทุ่มเนาะ สำหรับวันนี้ขอส่งคุณผู้ชมเข้านอน ขอหื้อนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์เจ้า สถานีวิทยุเจียงใหม่มหานคร 107.25 เมกะเฮิรตซ์ ขอแสดงความห่วงใยและเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกท่าน ในช่วงก๋านระบาดของโรคโควิด-19 ในครั้งนี้ เพื่อลดความเสี่ยง ควรสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ล้างมือเป๋นประจ๋ำ ขอหื้ออยู่ตี้บ้านหื้อนักตี้สุด ด้วยความปรารถนาดีจาก หมู่เฮาจาวเจียงใหม่มหานคร สนับสนุนโดย กาแฟโกแม็กคอฟฟี่ และโรงแรมแม่สะเรียงเวียงงาม โทร 053-621-444 และ 081-595- 2883 เราจะฝ่าฟัน